Lqum-agi d imṛebbeb, di lɛar iderreb, ibɣa tamɛict n rraḥa. Ma d lefḥel bezzaf yeɛteb, d lmut i yeḍleb, zdat Ṛebbi ur yessetḥa. Ihi nekkini d Saɛid Muḥ Akli n At Wanec, xeddmeɣ tafellaḥt, tagi d llim uẓidan, citron sucré. Wagi d ṭamsu, umi qqaren s trumit ṭamsu. Wagi c'est des pistaches. Wagi d aḍil, mais c'est bien dommage. Ur yi-teǧǧin ara yefrax ad yebb, ur yi-cqin ara, hein. Xas akka ur teččiɣ ara nekkini, mi ferḥeɣ mi ad t-id-waliɣ ad tetten, wagi ur yi-ǧǧin ara acu ad ččeɣ. Ça me fait plaisir ma ten-wali, surtout di tefsut, ad qqimeɣ ad xeddmeɣ ccɣel dagi, nihni ttɣennin s nnig uqerruy. Ula d nihni yefka-ten-id Rebbi ar ddunit i wakken ad idiren. Ttejra-agi tameqqrant, plaquemine, nettgumuqan plaquemine, attan lɣella-s. Mi ara yeww, yella wac ara teččeḍ deg-s. Melmi yuki tessebleɛ-t mbla tuffẓa. Meɛna, a wi d-yerran jeune, c'est bien dommage. Je suis âgé de 77 ans. Mais Dieu merci, je vis sans médicaments. Ur ttewḥic ara, qerreb ar ɣur-s, ur tesɛiḍ acu ara k-xedment, hein? Xaṭer lliɣ, lukan weḥd-k i d-ruḥeɣ. Ah, akka takid. Tizizwa am win yettrebbin llufan. Weɛret, sehlet. Sehlet ad negret, sehlet ad txelfet. Ḥemmleɣ lqaɛa, seg-s i d-nekka, tamezwarut seg-s i d-nekka. Tis tnayen, rrezq swayes ara nettidir seg-s i d-yekka. Xaṭer nekkini ttejhur-agi ar ɣur-i am akken d arraw-iw. D nekk i iɛetben deg-sent, alors ilaq ad ɛetbeɣ deg-sent arma d asmi i zmirent i yiman-nsent. Alors c'est pour ça i ḥemmleɣ ad xedmeɣ akal. Axaṭer akal, ma yella tḥemmleḍ-t, ad k-iḥemmel ula d netta, ad k-d-yefk ayen tebɣiḍ. Mais faut se retourner les manches. Attention! Ilaq ad tḥemmleḍ, tḥemmleḍ akal, ula d netta iḥemmel-ik. Ma tkerheḍ-t, ula d netta ikerh-ik. Xaṭer s kra n wayen ara teǧǧeḍ, ad k-yeǧǧ. Dayen. Ur yi-d-qqar wac qqareɣ. Leḥmala teɣleb kulci.